Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot dvtan kàru cv́nshì we 16 tot mvshǿl cv́nshì lv́m íe. 16 tot yà tot nø taq nø gvray kaq mvkv́m we rvcv́ng cèrì svng vnshà wáshì we vsvng kaq gvray shv̀mná høp we høpnøt zø̀nlì shòrò we muqlàng dvzv́r shvngøt gǿ dang shø̀ nòe. Muqlàng dvzv́r shvngøt gǿí angmaqò gvray høpnøt kong shòr bǿà kvt zø̀nlì tiq pv̀n mèpvng tiq pv̀n bø̀n wèí mvnoqshì vsvng kaq gvray shv̀mná høp nø kàngéò we dvta nòe. Gvray høpnøt kong shòrò wèí bong we zø̀nlì shvngøt lùng dang shø̀ nò we tot íe. Zø̀nlì yalv̀ngdø̀m shvngøt lùng gø shvt tot kèní 11 tot vdùng taq shø̀ nò we dvzøk shvngøt lùng pǿ nò lùng taq kèní bø̀n we zø̀nlì rì dvsha mvhøt lv́m rì nvng wekvt nø dòdí shvngøt lùng møtò yv́ng kèní bong we zø̀nlì nvng vzø̀m dø bø̀n we dvta nòe. Zø̀nlì werì nø rvgaq tø̀m svng gø nvmuk dvra svng gø tì mvdv̀m gø shòrò nø muqlàng ram vl rì svng gø vnankéò we dvta nòe. Dvzøk rì pǿ nò lù ngí nø rvgaq vshø̀m wál tiq wál svng gvyaqò nø dòdí rì mø nò lù ngí nø rvgaq vshø̀m wál shvngbe gvyaqò we shø̀ nòe. Iwe gvray shv̀mná høpnøt kong òpmò lù ngí nø rvgaq chv̀ngkøp svng vna nò nø zø̀nlì yarì nø rvgaq chv̀ngkøp svng vna nø rvgaq shø̀m chv̀ngkøp taqò gvray kaq mvkv́m vsvng rì svng kàngéò we dvta nòe. Zø̀nlì yarì nø Moshi nvng Arun wur taq kèní Egypt múng taq bong dvzv́r yà ngà pv̀n zø̀nlì nvng vbung we tiqmaq v̄le. Inìgø yatot taq shø̀ nò we gvray høpnøt kong òpmò yv́ng kèní bø̀n we zø̀nlì rì nø mùnggàng køp svng vna we dvta nòe. Vrá dvzøk pǿ nò lùng taq dvzøk nvmlat kèní vchuq lùng pǿ nò høq nø zv̀n dvtot tot wedø ang tvrà di we vchuq lùng nvng shvngøt lùng dvhø̀ dvgá tiq pv̀n dang shø̀ nò weí dvhwa nòe. Wedø tiq dvchá dòdí møt nò lùng gø dòdí vchuq lùng møtò lùng nvng shvngøt lùng møtò lùng dvhø̀ gø dvgá tiq pv̀n mvshǿl shø̀ nò weí dvhwa nòe. Iwe gvray høpnøt kong òpmò yv́ng kèní bong we zø̀nlì nø dvhwa nò we màvl. Yalùng í dvta nò we nø we mvkv́m vsvng kaq gvray svng màpǿò vsvng kaq rvcv́ng cèrì kaq svng vréshì we vsvng kaq gvrayí kàngé daqò lùng nø kapàí gø vgwàò we màvl dø kapàí gø vga mò we màvl dø tvngdv́ng wà daqò lùng dvta nò we í rvt nø muqlàng dvzv́r shvngøt gǿí gvray høpnøt kong òpmò lùng nø dvhwa nò we màvl dø zv̀n dvtot tot wedø wàò wàò lùng í dvta nò we nø gvray ang kaq màpǿò vsvng rì gvray kaq mvkv́m vsvng rì kaq nø kapàí gø màgwàò dø tvngdv́ng gvrayí kàngé daqò lùng dvta nò we íe. Vnvm vchvng rìe. Akvt nø 16 tot tiqciq røng dakngòe. Shànshér tø̀ngnø kèní shaqmè vkiq weí muqlàng dvzv́r shvngøt gø svng èdìnøng nø gvray høpnøt zø̀ng we kong shvngøt chv̀ng rvgaq tø̀m svng èshòrnøng a lòe ngàí tangòe wa Yohan yvrù yàngà. Yàyv́ng Gvray shànshér tø̀ngnø wakà nø Gvray ang koqkv́m koq, Gvray ang v́lrà svng tvnuò kà íe. Darì dvgvp Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø, shànshér tø̀ngnø, tuò we noqngø̀m tø̀ngnø taq nø, shànshér vtvng døng vl yàng. Wezàng nø shànshér vtvng døng í dø tiqdvchá yàyv́ng gø shànshér tø̀ngnø shø̀nò lùng nø, Gvray v́lrà, Gvray koqkv́m róngtv̀ng svng tvnuò kà íe. Gvray koqkv́m róngtv̀ng kèní shaqmè vkiq weí muqlàng dvzv́r shvngøt gø svng èdìnøng nø Gvray høpnøt zø̀ng we kong shvngøt chv̀ng èshòrnøng wa shaqmè í dvkv́mkà zíò kø nø Gvray í vdùe wa nø dvdvmshìe. Esaya kàru 66 tot 6 ciq taq gø kàtvtotshú Esaya í nø shànshér tø̀ngnø kèní vhaqshì we shaq tá yàngà pà dø yàyv́ng gø shànshér tø̀ngnø kèní shaqmèí muqlàng dvzv́r shvngøt gø svng dvkv́mkà zíò lùng, yàyv́ng shø̀nòe. Muqlàng dvzv́r shvngøt gøí Gvray shv̀mná høpnøt kong tiq lùng mèpvng tiq lùng shòrò weí rvgaq tø̀mø Gvray kaq mvkv́m vsvngrì svng mø̀í nø mvrà vl vsvngrì svng Gvray gvsvngí shø̀nò we zø̀nlì tiq pv̀n mèpvng tiq pv̀n shvlànglv́m wàò we yaciq taq tvtanòe. Akvt nø vní ciq røng dakngòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nvmlat gǿ dìá mì nø ang kong chv̀ng rvgaq tø̀m svng shòr bǿà nìnø zø̀mnaq ang mvshv́l pvrá dvcaqshì nø ang hang noqò rì angmaq gúng taq nǿm tuqtuq í nø za we mvzǿr mè dvzùke bǿà wa shø̀nòe. Yàyv́ng muqlàng dvzv́r nvmlat gǿ í angò kong Gvray shv̀mná høpnøt kong shòr bǿà kvt nø zø̀mnaq svng noqshì rì mvdv̀m gø zø̀mnaq svng gø wekvt nø zø̀mnaq ang hang dvcaqshì rì taq gø mvzǿr mè dvzùke bǿà wa shø̀nòe. Gvray shv̀mná høpnøt kong lá ngò we muqlàng dvzv́r nvmlat gǿ svng tiqdvshaqí dvzv́r bǿà nø zø̀mnaq mèpvng cà nò rì mvdv̀mø gø Gvray høpnøt op dvzv́r bǿà yalùng í nø nǿm tuqtuq yv́ngshì we mvzǿr mè vsvng dvcì werì taq poq dvzv́r bǿà wa shø̀nòe. Zø̀nlì yalùng nø Egypt múng taq Moshi nvng Aron wur taq kèní Gvrayí wà yà ngà we zø̀nlì vchuq pv̀n nvng vbúng we zø̀nlì í we yàyv́ng tvta nòe. Bóngvm kàru 9 tot 9 ciq kèní 11 ciq vdùng taq bø̀n yà ngì we Egypt múng taq Moshií wà yà ngà we zø̀nlì nvng vbúnge. Bóngvm kàru 9 tot 9 ciq kèní 11 ciq vdùng taq wa nìnø Moshií nø Faro koqkv́m mørdv̀ngø svmi dv̀ngkø̀r taq kèní waqpú lùò nø muqlàng svng dvcv́ng bǿà nìnø Egypt mungø vl vsvngrì shvngbe svng gø nìnà í dv́ngte svng gø mvzǿr wa dvzùke bøà nø tv́ngshaq dvshàá mì wervt nø Moshií muqlàng svng dvcv́ng bǿà we waqpú taq kèní bong we mvzǿr zø̀nlì nø vsvng taq gø nìnà shvngbe taq gø Egypt mung køp taq wedø vcaqá mì rvt nø mvndanrìí gø Moshi mørdv̀ng rip mvngut bǿà wae. Pàwálv́m wani mvzǿr welùng nø Egypt vsvngrì shvngbe gúng taq poqá mì dø tiqdvchá mvndanrì gúng taq gø poqá mì wa shø̀nòe. Yadv́ngte vlishì we zø̀nlì bongá mì lùng nø Gvrayí mvkv́m vsvng kaq kàngéò lùng í we yayv́ng dvta nòe. Wervt nø Gvray høpnøt kong shvngøt lùng nø zø̀nlì lv̀ngdøm lùng íe wa nø tø̄òe. Tvtan kàru 15 tot 1 ciq taq. Akvt nø vshø̀mciq røng dakngòe. Muqlàng dvzv́r vní gǿ wà gǿí angkong chv̀ng nvmuk dvrá taq shòr bǿà nìnø nvmuk dvrá nø shì vsvng shvwi dø vpoá mì nø we vdùng taq vl we cónshì pv̀n í dv́ngte shì yá mì wa shø̀n we. Yalùng nø Egypt mung taq Moshi nvng Arun ní wur taq kèní wa yà ngà we zø̀nlì dvdvm vtiq lv́m lùng nvng vbunge. Moshi ang dvràng hangshì nø Nil rvmè svng vdep bǿà kvt nø rvmè shvngbe nø shvwi wawa poá mì wa nø Bongvm kàru shvngøt tot vní ciq kèní vní cé bìciq vdùng taq shø̀n we. Ya pv̀n dø bø̀n yà ngì lùng kaq wa we íe. Wekvt nø Nil rvmè wa shvwi vpo we mø̀í angmaq tìdùng taq angmaq tì shvngbe gø shvwi wawa vpo yà ngì wa nø shø̀n we. Wervt nø yayv́ng shø̀n lùng nø munggang køp taq wedø gvray ang shvmna høpnøt kong vní chv̀ng wa chv̀ng shòr daqò kvt nø wedø bø̀n lv́m lùng svng wa we íe wa nø shø̀n we. Í we Moshi nvng Arun ní taq kèní Nil rvmè shvwi vpo dvzv́r yà ngà lùng nø Nil rvmè taq wa bø̀n yà ngì dvgá munggang taq nø mvbø̀n yà ngì. Í we yalùng muqlàng dvzv́r vní gǿ wà gǿí angkong chv̀ng shòrò kvt nvmuk dvrá í dv́ngte gø tìwàng í dv́ngte gø tìbor í dv́ngte gø shvwi wawa wedø vsvng shì vsvng shvwi dø vpoá mì wa shø̀n we. Wervt nø tv́ngshaq dàlv́m dø bø̀n lv́m lùng svng wa we íe. Kapà svng wa we í ma nø nøngmaqí mvsháì dv́n dvgá ní bø̀n rá kvt wa wedø nøngmaqí shá lúnge. Vsvng tiqmaqí dvdá mò nìnø yalùng nø lv̀ngdø̀m nìlá taq nuclear wa we bom láò we í nvmuk dvrá taq zang we ngàrì shvngbe shì nø angmaq shvwi wedø yv́ngshì lung lùng svng wae wa pø̄ nòe. Angmaq wa dø tiqdvchá bø̀n kvt kèní nø akvt nø yayv́ng shø̀n nø we zø̀nlì tvrà nø tvné níshì ráì dø shvme. Yanìlá nø nøngmaq shvngbe í taq í dø tiqdvchá Russia í Ukraine svng sèl waò nø bom rì angpv̀npv̀n teng rì angpv̀npv̀n gvyøp màbø̄à. Wekvt nø me kadv́ngte màle kèní anuq myù bom nuclear bom gø wedø tvpoq lv́m íe wa shø̀n nø rvt nø yayv́ng shø̀n nø dø tiqdvchá bø̀n lv́m nø wedø níshì ráì dø yv́ngshìe nvmvchv̀ng rìe gvzá nøngmaq nø dvshat nø gvray kaq vjúrvtshì taq sórí gvray nvng tvp vl rà mì gvray nvng tvp vlì kvt wa nøngmaq nø lotshì lonlv́m tvrà vle gvray yv́ng kèní vsárì kvt kèní nø nøngmaq nø lotshì lv́m tvrà màvl. Munggan dvjá e yà ngò nø tiqni mèpvng tiqni tvtan kàru taq shø̀n nø dø we kà høm mvnshìe nvmvchv̀ng rìe yúyú dvdvmlv́m mø̀í vhú vhwaq v̀llv́m gø mø̀í nøt shvriqshì rá mì we lvpat lìe nvmvchv̀ng rìe. Akvt nø vbìciq røng dakngòe muqlàng dvzv́r shø̀m gǿ wa gǿí angkong chv̀ng rvmè rì nvng tìbor rì taq shòr bǿà nìnø rvmè nvng tìbor rì nø shvwí vpoá mì wae. Yaciq taq shø̀n nø we zø̀nlì nø dòdi vshøm lùng wa lùng mø nò weí svmí vkvt we kurnep chv̀ng tiq chv̀ng muqlàng kèní vjá vjá weí tìbor rì nø kadv̀ng wa mì lùng nvng vbunge yalùng nø tvtan kàru shvt tot tiqsé siq yv́ng kèní tiqsé siq taq shø̀n ò lùng nvng vbúng e. Yalùng zø̀nlì gø Egypt múng taq í yà ngì dø tì taq vl we vngvtshì pv̀n í dv́ngte shvngbe shì we í yv̀ngà nø vsvng rìí nø tì aq mvlónò wae. Wedø aq tìrì shvngbe, tìbor tìrì shvngbe, tìwàng rì shvngbe, shvwi wawa po lùng kvt nø aq màshvla weí vsvng í nø cónshì mvlónshì, vsvng nø tì màaq shaq nø cónshì mvlónshì we nøngmaq èsha íe. Ya, yalùng nø tv́ngshaq mònggàng dvshàlv́m angpv̀npv̀n bø̀nlv́m, yalùng nø tvné lv̀ngdø̀m nìlá taq bø̀nlv́m lùng svng wa we dvta nòe. Pàwálv́m wa nìnø muqlàng dvzv́r shvngøt gǿí shòrlv́m dá nò we gvray høpnøt kong shòrò lùng nø rvgaq tø̀mø gvray kaq mvkv́m vsvng rì, gvray kaq màpǿò vsvng rì, mø̀í ni vsvng lap washì vsvng rì, gvray kaq mvtá vsvng, mònggàng vsvng kà wa tá vsvng rì svng gvray shv̀mná høp we, høpnøt wedø shòr daqò lùng nø lv̀ngdø̀m gvrayí kà ngéò lùng íe wa dvta nòe. Yalùng nø gvray høpnøt kong shvngøt lùng shòrò lùng nø mònggàng vsvng nøt léngshìlv́m dvpvt gvrayí shøn we íe, gvrayí shøn we í we dvta nòe. Gvrayí shøn we yalùng svng gø wedø solshì mvtá gø svng nø gvrayí lv̀ngdø̀m nø kà ngéò nø mvkv́m vsvng rì shvngbe svng nø svmì múng svng dvjá bǿò lùng dvta nò we íe. Akvt nø pvngwà ciq røng daq ngòe. Wekvt tìrì svng øplv́m vmíng vkvng vl pè muqlàng dvzv́r yadø wa we ngàí tá ngòe. Vl dv̀ng wa nø vl gø a vl shaqe í pè shànshér pè a. Nàí yadø kà èngéò lùng nø dvráe wae. Rvgaq tø̀mø vl dv́ngte svng øplv́m gvrayí muqlàng dvzv́rrì kaq dvpatnò we nø, dvpatnò nø bv̀nlì vwá lò we, we angpv́npv̀n vle wa shø̀nòe. Vzv̀ng ní shø̀n bǿngà dø tiqdvchá Yoda vsvng rìò kàru tø̄ò we Enok kàru chuqcé tot vdùng taq nø muqlàng dvzv́r rì svng nø tiqmaq svng nø nvmuq dvrá svng øplv́m, tiqmaq svng nø svmi svng øplv́m, tiqmaq svng nø muqgøm dvzv́rlv́m, tiqmaq svng nø tvwv̀n wá dvzv́rlv́m, tiqmaq svng nø nv̀mbùng mvrù mot dvzv́rlv́m, tiqmaq svng nø angpv́npv̀n rvgaq tø̀mø bǿn dvzv́rlv́m dvpvt bv̀nlì dvpatnòe wa shø̀nòe. Wervt nø yayv́ng shø̀nò we muqlàng dvzv́r nø tìrì svng øplv́m vmíng vkvng vl we muqlàng dvzv́r íe wae. Yayv́ng a ngí shø̀nò nø toq lùng nø toq vbì ciq taq shø̀n bǿà lùng taq kèní tìbor rì nø shø̀n we vpo a mì wa lùng nø, yalùng nø muqlàng dvzv́r í gø gvrayí wàò we bv̀nlì svng daq tuò nø vl dv̀ng wa nø vl gø a vl shaqe í pè shànshér pè a. Nàí yadø kà èngéò lùng nø dvráe wa shø̀ne wa kà nø vzv̀ng ní shø̀n bǿngà dø tiqdvchá vl dv̀ng èwa nø vl gø a vl shaq pè wa kà nø dvtan kàru tiqtot vbì ciq vshvt ciq nvng vbì tot shvt ciq taq shø̀nò dø gvray dang shø̀nò we kà íe. Yadø kadvgvp ínìgø vl dv̀ng wa pè shí mvcøn màvl pè, vl pvngshì we angni màvl pè, dvciq lvpat vl pè, gvray wa we lvjøm vl we bø̀ng íe. Shànshér pè a wa kà nø gvray nø shvràlv́m cep pà gø màvl, gvray nø shànshér døngmán pè í we dvtanò we kà íe. Wervt nø nàí èwàò we bv̀nlì nø dvráe, nàí èwàò bùnglì nø vdùe, vdùe wa nø muqlàng dvzv́r yagǿí gø gvray svng daq tuò gvray gø svng kaq svng toq kà nò we kà shø̀n nò lùng svng wa we íe. Yalùng nø shvgòn zàywà wa gǿ í gø nàí kà ciq èra nò rì nø vdu vbúng we dvchøng íe wa shø̀n yà ngà kà dø shø̀n nò we íe. Shvgòn zàywà 119 tot 137 ciq pà wá wa ni gvray mvgvm màshvla lùng svng nø døngman shànshér lùng í shvmvng lú ngòe wa kà dø tiqdvchá gvray gvsvng í wa daqò lùng svng wa we íe. Akvt nø vchuq ciq røng daq ngòe. Pà wá wa ni shànshér rì nvng kà dvtotshú rì shvwi svng angmaqí shòr bǿà rvt nø nàí angmaq svng shvwi shèaqò lùng gø angmaqí lón vdu we íe wae. Yaciq taqò kà nø kà dvtotshú rì kaq shvt yà ngà we Yoda vsvng rì kaq gø kv́m vsvng rì kaq vréshì vsvng rì kaq gø tvnúò we kà íe. Kv́m vsvng rì kaq vréshì nø shá nò vsvng rì shvngbe kaq gø dvgá nì gvrayí tvlé teq daqò lùng kaq tvnúò we kà í dø shvme. Kà dvtotshú Esayaí Israel dvcìcèrì kaq vréshì rì svng nø angmaq vdè shà dvké lv́m íe. Nø̀í vrù kéò padø angmaq vdè shvwi vrù ké dvzv́r lv́m íe wa nø Esaya kàru 49 tot 20 ciq taq shø̀n yà ngà kà kaq dvdv̀m rǿn dvzv́r we kà íe. Vrá Solomon zitnøt wa tøò we Yoda vsvng rìò kàru 11 tot 16 ciq taq gø vsvng tiq gǿí mvrà ká pv̀n wàò nìnø wepv̀n taq ang kaq shø̀n lv́m íe wa kà dø tiqdvchá yaciq taq gø dvshá ngò nø vgv́m dvtuò we kà íe. Vkàng Yesu gø Yerusalem dvpvt ngø nø dvyórshì taq sórí kà dvtotshúrì svng èshá nò nø nà yv́ng svng dèzv́rà daqì rì svng lú ngí èwà mò we Yerusalem e wa dvyórshì yà ngì lùng kà dø kà dvtotshúrì svng shvt yà ngà rì kaq gvray tvlé teqshì lv́m lùng kaq wa we dvta nòe. Yalùng mvrà rvt Yerusalem svng nø Babilon vsvng rìí shvté naò nø Yerusalem vsvng rì kaq nø shuq vgò ngvm yà ngà. Wemèpv́ng gø wedø angmaq nø nøt mvlengshì gvray kà dvtotshúrì kaq vréshì yà ngì rvt nø AD 70 nøng taq nø Roma vsvng rìí Yerusalem svng gø yaqò nø wamà shvngbe svmì wara yà ngà. Wekvt shì we vsvng nø Yoda vsvng tiq wv̀n tiq cèn gø íe Roma vsvng rìí shvt yà ngà we vsvng nø wedv́ngte luqe wa nø Yoda vsvng mvshøl mvyvng vrūshú Yosefa ciq wedø vrū yà ngà tvrà War of the Jews wa we chuqbuk dvgø̀ tot vshø̀mciq taq wedø shø̀n nòe. Yadø bø̀n lùng nø angmaq lón vdu dø gvrayí angmaq kaq kà ngéò lùng íe wa shø̀n nò we kà íe. Gvray kaq vréshì mø̀í nìnø vsvng kaq wáshì nø vsvng kà ta vsvng rì gvray mvnoqshì rì svng nø gvrayí lv̀ngdø̀m wedø kà ngé daqò lùng nø màchiq dø gvrayí wa daqò lùng íe wa wa dvta nò we kà íe. Akvt nø shvngøt ciq røng daq ngòe. Vrá nóngpà shvróng rà kèní gø íe. Pà gø wá dá ngò pè gvray á. Nàí kà èngéò rì nø dèng nø dèng we nvng dvrá we dvshøng íe. Wa vtv́ngshì we kà ngàí ta ngòe yaq wae. Yayv́ng nóngpà shvróng rà kèní wedø shø̀n rì nø kàgǿ maqí ma nø mvsháshì í nìgø kvmnøt tvra rvt vreò nø shvt yà ngà we pvlacè í má mvshá wa nø dvdvmshìe. Gvray mòngkà nvng shvkse kà rvt shvt yà ngà vsvngrì pvlacè nø nongpà shvrong rà lvngpvng vl nø angmaq shvwi tvle teq alvm Gvray kaq røtshì we kà dvtan kàru vchuq tot shvngøt dvgø̀ siq kèní, tìcé siq taq vrú dø tiq dvchá vsvng yarì nø Gvray mòngkà rvt shvt yà ngà vreò nø shvt yà ngà vsvngrìò pvlacè shø̀n we kà í má mvshá wa nø vsvng tiq màí wedø dvdvmòe. Wedø mø̀í nìnø muqlàng dvzv́r weyv́ng bv̀nlì dvpá nò we muqlàng dvzv́r shø̀n we kà gø í vdùe wa nø dvdvmshìe. Nàí kà èngéò rì nø dèng we nvng dvrá we dvchøng íe wa kà nø Greek kà, Helleni kà taq aletinos wa kà la ngòe. Wervt yà yv́ng ang lvjø̀m nø, nàí kà èrá nò lùng nø dèng rvt íe wa nø vlǿm daqe wa we lvjø̀m vl we kà íe. Wervt nø Gvrayí kà ngéò lùng nø vsvng mø̀rshv̀m rvcà ngò nø kà ngéò we mø̀í rvgaq tø̀m dvrá jì rìí nø vsvng mø̀rshv̀m rvcà ngò nø vsvng mø̀rshv̀m rvwè ngò weí vyvp dø kà ngéò we v̄le. Wedø ínìgø Gvrayí kà ngé daqò lùng nø dèngman dø vdu vbúng dø vsvng mø̀rshv̀m kaq màrvshv̀l dèng mvdèng wa lùng shvk sháò dø tiq dvchá Gvrayí vsvng svngzàcè kaq kà ngéò lùng nø dèng dø døngman dø kà ngéò lùng í we nø vlǿmvm daqe. Vdu vna Gvrayí kà ngéò we màvl wa nø shø̀n we kà íe. Akvt nø shvt ciq røng daq ngòe. Muqlàng dvzv́r vbì gǿ wa gǿí ang kong chv̀ng nv̀m mvdv̀m shòr bǿà nìnø svmií vsvng kaq nuqkélv́m vmíng vkvng nø nv̀m svng zí bǿà wae. Ejip múng taq Moshi nvng Arun ní taqkèní Gvrayí wà yà ngà we dvdv̀m vtiqlv́m zø̀nlì nvng màbúng we yàtot taq shø̀n ò we pvngwà pv̀n vl lùng taqkèní yalùng nø nv̀mlat lùng íe. Dvtan kàru taq nv̀m nø Gvray gvsvng ang pùngbàng mvshv́l pvrá lá ngòe. Nònggùn gvzá kv́ng we muqlàng dvzv́r gǿ gø ang mørdaq nø nv̀m dø shór we, 10 tot 1 ciq taq shø̀n òe. Bø̀rìn mvshé góí yérò we svmaré mè gø vnàmí rvdopshìe wa shø̀n òe. 12 tot 1 kèní 2 ciq taq. Wervt Gvrayò dvzv́r nvng Gvray nvng ceng vsvng rì nø Gvrayò pùngbàng mvngú we nø nà mí mvshv́l pvrá wàòe. Dòdi vbì lùng wá lùng møtnò we í nø nv̀m shvlá kùrnep vshø̀m wál tiq wál døá mì wa shø̀n ò nø yaciq taq rá svmí vsvng kaq nuqké dvzv́rlv́m nv̀mchv̀ng svng vmíng vkvng Gvrayí zíò lùng shø̀n ò nø Gvrayí kà ngé daqò lùng mvshv́l pvrá dvta nòe. Iwe zø̀nlì yalùng mvdø̀ng nø kadø í pv̀n svng wamà nø nøngmaqí mvsháì. Dvgáni vhø̄m rá ke washa lúngìe wa nø dvdv̀mlv́m v̄le. Mùngkà svrá mvmé yv̀ng pv̀n pv̀n dà ngò we vl nìgø yarì nø dvk kà wà í rvtnø mvsháshì lùng nø mvsháshì dø gv́l ràe wvng nø ngàí dvdv̀mòe. Wervtnø yalùng nø pà svng wa we nøngmaq íshvni mvsháì. Dvtan kàru taqò kà nø té nø mvshv́l pvrá kà í rvtnø ya ang kà taq kadø wa ni wedø bø̀n daqe wa nøngmaqí kv́m màshvla, nøngmaqí dvdv̀m màshvla. Yalùng nø dvgáni bø̀nlv́m lùng svng wa we í nà íe. Wervtnø kadø shø̀n ò lùng nø dvgáni vhø̄m rá kvt wa nøngmaqí sheng lúngìe. Kapv̀n svng tvnuò kà í we nø nøngmaqí dèni nø mvsháì. Akvt nø dvgø̀ ciq røng daq ngòe. Wekvt vsvng rì nø tvng kèní vkvtshì weí vnuqá mì nìgø zø̀nlì yarì ø̄mò pè Gvray bø̀ng svng shvtàlv́m nøt mvlíngshì rá. Ang bø̀ng svng le té shvyøm mvtvn kà shø̀n shø̀n òe wa. Yabuk 13 tot 1 ciq, 5 ciq, 6 ciq taq nø Gvray kaq shvyøm mvtvn we nø Kristu svng pòshú zø̀mnaq í we shø̀n òe. Yasiq taq nø Kristu svng pòshú taq kèní mùnggàng vsvng rì gø cv́nshì nø gvray kaq dvgòng mvzíò le nø gvray kaq shvyø mò we shø̀n nò e. Yayv́ng tvta nò we nø gvray í zø̀nlì we rì shvl tiqpvn mèpvng tiqpvn shvlà ngò we nø angmaq nøt lengshì lv́m dvpvt rvtø̀ zíò nø shø̀n nò lùng íe. Wedø angmaq svng shø̀n nò nø rvtø̀ zíò nøt lengshì lv́m rvtø̀ zíò nìgø nøt mvlengshì rì nø Sataní angmaq nøt svng mvchø̀m ké bǿà rì í rvt nø lv̀ngdø̀m nø gvray í kà ngéò nø svmi tìdøm svng gurlv́m rì íe wa lùng tvta nò we kà íe. Darì dvgvp Egypt mung Moshi nvng Arun taq kèní gvray í dvdvm vtiq lv́m nvng zønlì ang pvnpvn bong dvzá rò we í Egypt mung svng shøn yà ngà, Paro svng shøn yà ngà nìgø Paro nøt zaq yà ngì dø tiqdvchá gvray kaq mvkv́m rì nø kadv́ngte angmaq svng vgám tvtuò nìgø nøt lengshì lv́m rvtø̀ zíò nìgø kadv́ngte tvshat nò nìgø shø̀n nò we í angmaq svng nøt lengshì lv́m rvtø̀ zíò nìgø nøt mvlengshì yalùng nø Sataní mvchø̀m ké bǿà, angmaq nøt svng Sataní mvchø̀m ké bǿà vsvng rì í rvt nø dvciq lvpat mvhøt lv́m svmi mung svng gurlv́m vsvng rì íe wa lùng shá dvzvr we íe. Gvray í tvsha mvhøt lv́m zønlì tiqpvn mèpvng tiqpvn shvlà ngò we mvtú nø vsvng kaq rvtø̀ zíò we nøt shvlengshì lv́m rvtø̀ zíò we íe. Angmaq í tvsha mvhøt vhø mò a lùng nø gvray í ni nøngmaq svng èshø̀n nì we í darì wa nøt lengshì sháò nø nøt vwv́ngshì kèní gvray gvsvng í angmaq svng shvlot lv́m dvpvt angmaq svng rvtø̀ zíò lùng í we gvray bø̀ng svng shvtà lv́m nøt mvlengshì ra ang bø̀ng svng té shvyø mòe wa kà í yalùng shá dvzvre. Akvt nø 10 siq røng daq ngòe muqlàng dvzvr pvngwà gǿ wa gǿ í ang kong chv̀ng zø̀mnaq ang øpkv́ng rongtv̀ng mvdv̀m shòr bǿà nìnø zø̀mnaq mungdv̀n nø sǿngsǿng dø rá mì nø weyv́ng bashà rì nø zá we í pvlè vziqá mì wa shø̀n nòe. Yayv́ng zø̀mnaq øpkv́ng rongtv̀ng wa kà nø wenìlá dvzv́r Yohaní dvtan kàru vrú ò nìlá taq zø̀mnaq koqkv́m rongtv̀ng nø Roma wá màí yà ngì. Zø̀mnaq í we vsv́ng í dvzà ngò rvt Roma dàni rì nø tiq gǿ mèpvng tiq gǿ rvcv́ngcè rì kaq vréshì yà ngì. Pàwá wani Roma dàni rì nø rvcv́ngcè rì kaq gvzá vréshì yàng rvt nø gvray í wedø angmaq svng kà ngéò lùng í we yayv́ng tvta nòe. Wedø í nìgø zø̀mnaq í we sv́ng nvng a ngí ø mò we svng rì kaq gvray í kà ngé daqò lùng svng wa we íe. Egypt mung taq gvray í wa yà ngà we zø̀nlì dvgø pv̀n wa pv̀n gø Egypt mung køp taq vshø̀m ni vshø̀m yaq dødv̀ng wa yà ngì lùng. Bongvm kàru 10 tot 21 siq kèní 29 siq taq shø̀n nòe. Bashà rì nø zá we í pvlè vziqá mì wa kà nø sǿngsǿng dø lùng wa mvtaq angmaqí tøn mvzá nø we zønlì gø wedø vhø̄m dvzá rò lúng svng wa we íe. Vkàng Yesuí shø̀n yà ngà dø sǿngsǿng dø vdùng, angmaq nø rvyù rvyóng nø shà vjetshì vdu lúnge wa kà dø angmaqí vhø̄m dvzá rò we íe. Yalòng nø Mati kàrú 8 tot 12 siq taq shø̀n nòe. Gvrayí nø Satan svng kà ngé daqò kvt nø angmaq kadø gø mvwashì dø sǿngsǿng dø mvdv̀mø vrá pvlè gø ziq kéò høq zá we zønlì angpv̀n pà ní wedø dvkì daqòe wa shø̀n nø. Yalòng nø tvne Roma mungdàn svng tvnúò we kà í dvshvme. Roma mungdàn gø rvcv́ng cèrì kaq svng mvtø̀shì vreshì nø rvcv́ng cèrì svng gvzá shvt yà ngà we mungdàn í rvt nø Gvrayí kà ngéò nø Roma mungdàn gø vtóng yà ngì. Gvrayí kà ngé daqò kvt nø kagǿí gø tøn mvzánshì høq dvshà mvhøt vhø̄m mvdu lúng dang tvta nò we mvshv́l pvrá kà íe. Gvray nø mvré zá pè íe. Shúngnøt vl pè íe. Gvray nø nøngmaq svng rvtø̀ zí pè íe. Nøngmaq svng chén zí pè íe. Inìgø zv̀n dvtot tot shvngárshì nø mv̀ng jíjí nø Gvray kaq nøt vwv́ngshì mvtá rì nø lv̀ngdø̀mø nø svmì mungdàn svng dvjálv́m í we yayv́ng tvta nòe. Akvt nø tiqsè tiqsiq røng daq ngòe. Angmaq zá nø mvzø̀r zùké bǿà rvt nø muqlàng taq lap Gvray kaq shvyǿm mvta nòe. Angmaqí wá vléò we bv̀nlì rì taqkèní angmaq nøt màwv́ngshì. Pè Gvray nø mvré zá pè, mvkok dvdi pè íe. Dvshá zá pè íe. Mvrà svng vroqà lón pè íe. Wedø ínìgø, Gvrayí angmaq svng zø̀nlì angpv́n pà ní shø̄ nò nø nøt léngshìlv́m rvtø̀ zíò nìgø nøt mvléngshì Gvray gvsvng kaq lè mvta nòe. Angmaq nøt léngshìlv́m rvt nø dvzøk pǿn nò rì taqkèní bong we zø̀nlì nvng dodí møt nò rì taqkèní bong we zø̀nlì. Wekvt nø Gvray høp nøt kong shòrò weí, bø̀n we zø̀nlì shvngbe nø mùnggàng vsvng nøt léngshìlv́m dvpvt Gvray gvsvng í shøn we íe. Gvrayí rvtø̀ zí we íe. Nøt léngshì nø Gvray kaq vwv́ngshìlv́m tvle nø Gvray kaq lè mvtv́n mvdèòe. Angmaqí wá vléò we bv̀nlì taqkèní angmaq nøt vwv́ngshì mvta, nøt màwv́ngshì. Wedø í rvt nø Gvrayí mùnggàng vsvng svng kà màngé mvdaq. Gvray nø mùnggàng vsvng kaq vtv́ngshaq shúngshì we ínìgø mvnvn ní rvtø̀ zíò nìgø nøt mvléngshì gø svng nø lv̀ngdø̀mø nø Gvrayí kà ngéò nø svmì múng svng dvjálv́m lúng welúng wa íe wa lúng yayv́ng tvta nòe. Gvray nø mvkok dvdi nøt vl mvdv̀mø, shúngnøt vl mvdv̀mø, mvrézá nøt vl mvdv̀mø, nøt gvzá yv́ng pè íe. Àng nø gvzá nøt shvyv́ngshì taq sórí mùnggàng vsvng kaq nøt léngshìlv́m rvtø̀ zíòe. Wedø zíò nìgø vsvng nø nøt mvléngshì. Shvgòn zàywà 103:8 taq Yehowa nø mvrézá nøt dv̀nzø̀ng nø jejú lùe. Shv̀mná rí vkǿn nø mvkok dvdi nøt luqtv̀me wa shø̀ nò dø tiqdvchá Gvray nø svngzàcè kaq mvkok dvdi weí, mvrézá nøt luq weí, zv̀n dvtot tot nøt léngshìlv́m rvtø̀ zí we íe. Zv̀n dvtot tot nøt léngshìlv́m rvtø̀ èzí nìgø nøt mvléngshàì, nøt màwv́ngshàì, Gvray kaq lè kà mvgv́mshì nø rì svng nø lv̀ngdø̀mø nø dvciq lvpat dvshàlv́m mvhøtlv́m svmì múng svng dèjá bǿì lúng dvtan kàru yaciq taq dvta nòe. Wervt nø tiq pvnpvn dang taq nøngmaq nøt lengshì mvtáì we, mvshvngarshàì we vl kvtkèní nø tiq dvshaqí nøngmaq nøt lengshì ràe, nøt vwvngshì ràe wa lòng dvshat we kà íe. Dèní nø yàyv́ng narì nø ra mèpvng ra zv̀n dvtotlv́m wàí shvngbe svng pà mvràe.